Sabji bikai ase na? Kot berai kena aise dia. Ena na berabole bishi. Kali pra na, ghor timing thakibi. Moi to ene bera nohoi to, amar sob na pet palibole karne bera ase to, apni to modhu ram khai na shui thaki na. Iman kamai na hala rakhiso, tui to. Khoi, kiman kamaiso, poisa ulai. Apni ki la poisa mangi ase? Aji sabji olop thaka etu bikai na, sabi to chawal aru alu khan kinise to, amakhan khabole karne. Apni chup thakibi to, namangibi to. Eh, moi bhal kua to dibi to. Etiya moi bisara paile nohobo dei. Apni modhu ram khabole la poisa to ami hath te nai de. Etu ki ase? Ha? Aya, morom pra rakhi dibi, etu poisa nolobi. Amakhan etu hi ase to. Aru etu pra hi chawal aru sabji khan kinibo to. Apni ba modhu ram te phelai dile to amakhan ki khabo? Ki hala dile? Ki hoise oi, dukan najibi? Aji bi tana maiki bishi hala kuri ase. Mota khai kena ahina aru marishe niki ho? Apni ekbar jai kena huda hudi kuri sabi na. Oh, thik ase. Ma, nakandibi, nakandibi. Nakandibi. Sade. Hao. Ahi ase de. Oh, ahibi, ahibi. Bohibi, bohibi. Apni tu ki bhabona hona aise? Eh, eni aha ase. Jua kali bi ki hoise, bishi hala jila kurina hunishe. Aya, nokobi, Mohan la family to hodai enika ase ho. Jua kali bi apni khan bi huni thaka hobo. Etu pra hi koa ase apni pra bi. Hodai nisa pani khabo, ahibo, poisa mangibo, moi to kot pra poisa dibo? Mohan to aji pabo, aji khabo. Ena kuri tai to moi ke poisa mangi kena jua kali to ami pa to nai koisele, tai to bisari kena kena 150 paise, pai kena to hoise. Ami logote marishe to. Moi tu kina kuribo na bishi mon dukh ase ho. Aya, apni tu eninkai mon dukh pra nabohi thakibi na. Apni bhal pra hunibi, moi jua hapta ekta seminar te attend kurishe. Tate maiki khan ke mota khan khai kena, ahi kena mara mari kura laga na. Etu ke tahan modot baji kuribole OSC koina ekta scheme ekta ase ho. Tate jai sabi na, tate modot baji pabo to apni. Aru na, tate tu etu hi nohoishe, apni ke mota pra nisha pani khai na, apni la opor te hath khan cholai thakishe koile bi, apni tate jai kena, OSC center te jai kena alop din nimite buhibole bi pare koishe. Tate tu niju ghor nishina, kha loa bi aru bisna jisna bi thik thak ase koishe. Aru apni bacha khan bi loi jai kena thakibo pare koishe tate. Aru apni mota bacha ase koile tu, 8 saal niche loi jai kena, tate 5 din nishina alop ena buhibo pare, ena koishe. Aru na, tahan ke counselor khan bi ase koishe, apni khan ke bhal pra counseling bi dibo pare, ena koishe tahan pra na. Aru tahan pra etu apni khan pra FIR khan ki kuribo koile bi, tahan pra police khan ke kobo pare koishe. Aru tahan la advocate khan bi ase koishe. Etu bhal wala scheme ase, maiki khan, ami khan maiki khan nimite. Tate apni jai sabi na. Oh, ena ase niki? Moi to hunai nai to etu to. Aru kote ase, ami to najane. Apni janishe koile to apni, ami logote loi jabi na. Kinika apni to? Thik ase to, moi jun to kali jabo de, bishi deri nohoi kena na. Thik ase. To moi jai ase. Aya, apni atu bishi khushi paise de. Ana, etu ase to. Oh, etu ase? Hoi, hoi. Oh. Oh, hoi. Hello. Oh. Aishe de. Acha, acha, bohibi yate. Acha, ki hoise na, apni duijon to? Jua kali etu didi ghor te ahi kena, moikhan la family te dukh dikha pra, jana pra, OSC la yate maiki khan karne scheme bhal khuli kena ase koa pra, etu janibole karne kineka kuri, etu najana pra apni khan logote etu olop janibo koina aha ase. Acha, etu apni la didi pra koa tu apni thik hi hunishe. Etu OSC tu notun scheme ase, One Stop Center na, maiki khan ke support kura, maiki khan ke madad kura scheme notun ulala ase. Etu tu kineka ase koile tu, ami apni ke olop bujai dibo. Etu tu maiki khan ghor bithor te mota pra dukh de, hat lagai de na, eneka thaki to kunba family ke. To etu khan, aru etu mara ekla nohoi, physically ekla nohoi, mentally bi torture kuri kunba khan na. Etu khan tu moikhan sob ami khan para sai de. Aru etu tu ami khan la etu OSC office te tu moikhan tu shelter 5 days karne shelter bi di de, 5 din karne. Mota laga mar khai thakina kunba tu ghuribole napare jai ghor te, ena hua tu moikhan tu etu khan ke bi support kurina 5 days tu ami khan la office te sob kha lua bi, etu shampoo, sabon, ami khan ki lage, etu needs khan sob tu pai jabo yate free para. Aru jodi maiki bacha bi ase koile tu, maiki bacha tu apni ghor te kina narakhi dile, etu bi loi na ahibo paribo ami khan la office te. Aru mota bacha ase koile tu, 8 saal aru 8 saal la niche na, etu rakhi man. Aya, moikhan toh eman dukh pai na koi ase. Moi la mota toh poila toh job bi thakishe, hoilebi tai nisa pani khai kena tai duty thik nukuri, office te najai, ena thaki na tai la etu office pra bi tai ke toh khetai dishe. Aru etia toh moikhan toh khabole bi eku nai. Aru moi toh sabji bikai, sabji bikabo aru poisa olop pa toh ama ghor te etu pra he pet toh pali na jai ase. Aru moi la mota toh ahibo, moi ketia ahai aru tai toh nisa pani khabo aru poisa mange moi lote. Nadile toh aru moi lote hotai mare. Aru lukai kena bi poisa loi loi, moi la hat pa lobo aru tai toh hotai khai kena ena he gussa kuri lage. Moi toh ki nukura hoi jaishe ho. Mon dukh nakuribi, mon chinta nakuribi na. Ami khan tu ini khan ke sabole karne etu scheme tu inika ana la ase. Etu One Stop Center tu na. To hoile bi apni parishe koile tu apni la mota ke yate office te anibo paribo na naparibo na? Tai ke olop counseling dibo karne ami khan la counselor pra na. Moi la mota tu man nai na manibo ho. Ahibi koile tu ahibole bi nohoi. Kina kurile hobo na? Tai na ahibo tu matile tu. Enia ase koile tu upai nai, moikhan hi ahina tai ke ghor te bohi counseling dibole try kuribo na. Etu para kali moikhan la counselor mujun ahibo, ami na pore de. To thik ase, mujun tu jai jabo, aro kali ahibi, moi rukhi thakibo de. To apni duijon tu kila ahise koa? Ki kam te ahise? Ami khan tu Sakhi One Stop Center office para aha ase. Apni khan la family la problem hunise, etu issues khan olop huna para apni khan ke olop counseling dibo, enia la bhabana para OSC la counselor mujun enika aha la ase, counseling dibole karne. Ha? Kun ke dibole? Ki counseling? Kun ke dibole to? Tumi na? Etu khan loi na ahise, tumi para anise na, koto bera jai na dise to. Etu moi la family ase, moi la khushi ase. Etu counseling kuribole ahibole kon pa koise? Jai jabi da. Apuni enika khai thaki na nija la maiki ke na dukh di thaka to bhal nai to. Etu karne ami khan One Stop Center para apuni ke olop counseling dibo kona aha la ase to. Enika thakile family to kineka chulibo? Moi la family ase, moi la khushi ase. Counseling sounseling eku nalage moi ke, moi la family ke. Aru duibar nahibo de enika. Jai jabi da. Aya, apni khan jua kali aha to moi to besi sorom lage. Ami la mota para to apni khan ke to iman biya para kotha koise. Moi to kote hi ki na kuri kena he moi to apni khan ke besi sorom lage ase. Apni khan jai ja piche te bi moi la mota to kile anishe koi kena moi lote tai to moi lote marishe. Jua kali bi enika, hodai din enika, moi to ki na kuriyo? Hoi, moikhan bi try to kurishe, tai ke counseling dibo kona na. Hoile bi tai hi enika ase. To maiki ekta to iman ena dukh pa to moikhan bi sabole to napare. Etu pra to moikhan ekta kam kuribo pare. FIR file kuribo ena hoile bi etu bi pare. Bacha duijon laga safety nimite na. Aro enika monjur ase koile to ami khan OSC khan para madad kurina jabo thana ke. Bacha ami duijon bi minute second bi ketia bi aram para nathake. To apuni para etu koa to thik ase koile to ena kurai bhal hobo. Acha, eneka jabole toh bhal ase. Moikhan thana te jaina moikhan FIR file kuri dibo. Ami khan para madad kuri dibo, OSC moikhan para de. Aya, poila moi bishi dukh di thakishe, duijon ke nisha pani khai na pakla hoi na bishi dukh di thakishe. Etia aru moi bi ena nohobo, change hobo. Aro parile duijon pra bi moi toh maaf kuri dibi de. Aya, bishi khushi pai ase de, didi, apni logote. Apni nathakile toh ki hobole thaka ase na, moikhan la family toh. Aji sabi, apni pra moikhan logote Sakhi One Stop Center laga, yate apni pra moikhan ke etu jaga te jabi de, koi kena counseling bhal bhal di, koi kena koa nishina. Moikhan la family, aji tate jai kena, moikhan la family kiman khushi de ase. Apni ke ekdam thanks aru khushi pa etu ekdam kobole napara laga apni ke thanks di ase. Thik ase, shadi change hua laga khobor huni kena bi ami bishi khushi paise. Aru apni khan hi ekla nohoi kena apni khan bosti khan bi eneka problem face kura khan thakishe koile ami khan mon de OSC ki kam kore etu toh janai dibi, apni laga ghor osor khan ke bi aru apni laga bosti manu khan ke bi. Bishi khushi pa kotha. Aji yate moikhan la family change hua nishina. Poila toh past te toh ami la ghor te mota hodai nisa pani khai na ahi kena mare aru moikhan toh khushi thakibole napare. Hoile bi ketia special maiki khan karne scheme Sakhi One Stop Center ketia khulishe, etu piche te tahan la motob pra ama la family aji change kuribole parishe. Aru yate kiman jon maiki khan ase, apni khan bi lukai kena nathakibi, aru tahan bisaribi, Sakhi One Stop Center OSC office tu bisari kena jabi, aru apni khan laga dukh tu tahan ke koi dibi, tahan pra apni khan ke motob kuri dibo. Aru aji moikhan change hua nishina apni khan la family bi change hobole paribo. Aru yate thanks di ase OSC Sakhi One Stop Center, apni khan pra motob kura pra aji moikhan la family toh bishi khushi de ase. Thank you.